भ्रमण, यार दोस्त का साथे घूमनो फिरनो और उना यार दोस्त ना का साथ ज घूमते घूमते जई के अन देव दर्शन करनो, या अलग चीज है। और तीर्थ यात्रा करनो, या अलग चीज है। तीर्थ यात्रा और भ्रमण में कई अंतर है, हूँ तमारे बताऊँ। दो दोस्त ना ने क्यो कि यार चल, भोत दन हुई गया रे, घूमने फिरने चला। तो कहाँ चला? तब आधा का तो आधी जगह कई, मान लो कोई की दे कि हूँ गोवा जई रह्यो, कि हूँ कुल्लू मनाली जई रह्यो, तो घर वाला, उनका बाप नहीं जान दे। बरसात में या खेत ना बोना, दवा उड़ाने, निंदाणो, खोदाणो, डवरनो, थारो बाप करेगो कोई काम? या काम कौन करेगो? तो कहता हम तो कहाँ नहीं जानता, कहीं गोवा फोवा में तो नहीं जावा दे। अन कदी की दो कि हम केदारनाथ, बद्रीनाथ जावा, कि हम अमरनाथ जी जावा, कि हम सांवरा जी जावा, तो थोड़ा सा घर वाला ढीला पड़ी जाए। अरे देख ले बेटा यार, घर को काम कौन करेगो यार, थोड़ा दिन बाद चली जाए जे। ने अपन की दा नी, नी, म्हारा दोस्त ना नी मानी रहा है, वे म्हारा बिगर जाएगा नी, उनका कने एक आदमी कम है, म्हारा किराया का पैसा भी दी देगा। अरे मैंने तो दवा उड़ाने की व्यवस्था कर दी है, तमार दवा में दिक्कत नी आएगी। मैंने तो डवरने को ना कपिल्या के की दियो है। अपन असा अनेक बहाना करी के यार दोस्त ना का साथे जावा न भगवान का दर्शन करा कि नी, उके भ्रमण कहे। क्योंकि अपन घर से निकला न वहाँ ज यार दोस्त ना का साथे तमाम तरह की बातचीत ना करा। कुछ भैया ना रास्ता में नशो वगैरह भी कर ले और जो है कि रील चलाता चलाता जावा, भगवान को स्मरण, खाली भगवान का मंदिर में जावा, वहाँ भी भगवान जाने कि मिनट, आधा मिनट उना प्रभु से कई प्रार्थना करा कि ये म्हा फोटो ढंग से खींच, म्हा फोटो भी सही आनो चाहिए ने मंदिर भी सही साट आनो चाहिए। हूँ स्टेटस पे डालूंगा, सबको मालूम पड़नी चाहिए कि यार एक नंबर, हाँ, फोटो अच्छो खींच। अरे न्या उना जगत का पालनहार के थारो फोटो खींची रहा है वी, ने तू उनका फोटो में, थारा ना कैमरा का फोटो में आना का चक्कर में वो फोटो थारो खराब हुई रही है। वो भगवान देखी रह्यो कि वो म्हार से मलवा आयो, म्हार से आशीर्वाद लेवा आयो, कि का यार दोस्त का साथे म्हा कने फोटो खींचावा आयो। ये बात याद रखवा की है, ये बात काम की बात है, ये बात फालतू बात नहीं है, ये समय पास करने की बात नहीं है। अपना घर में जब कोई कथा, पूजन इत्यादि होए, तो आप ध्यान रखो, बई बेन ना सवेर से पूरा घर को यथासंभव दोसो झाड़ेगी, उके साफ सुथरो करेगी, हैं? पूरा घर के बिल्कुल चमचमाट। आज भगवान अपना घर आएगा, आज भगवान की पूजा है अपना घर। जूता चप्पल वहाँ बाहर हेड़ो, घर में पोछो मारे, जो पुरानो घर होय तो उके लिपे, घर भर का दन में बई ना गीत गावे, काम करते करते गीत गावे। हैं? आओ जी गजानंद आओ, म्हारी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, प्रभु आएंगे। अरे सत्यनारायण भगवान की कथा है। दो ही जना ने सवेर से उपवास रखियो है, उनका लिए खिचड़ी बनी रही है, उनको मन भी अलग। मालूम पड़नी चाहिए कि आज अपना घर पूजन है। आज अपना घर भगवान का भजन होएगा, पूरा घर को माहौल उना हिसाब से तैयार हुई जाए। अन फिर शाम का बंधु बांधवों सहित, परिवार सहित, आई केळ का पत्ता लग्या है, आई आड़ी नई साड़ी ना टंगी है, आई आड़ी बांस बंध्या हुआ है, आई आड़ी आसन लग्या हुआ है। आई फिर पंडित जी आए, मंत्रोपचार का साथ में अपना से भगवान का पूजन इत्यादि कराए, अपन हाथ पग धोवा, नहावा, फिर से नहावा, सवेरे नहई लिया है, उका बाद शाम का फिर से नहावा, नहीं तो हाथ पग धोवा, फिर नई वेशभूषा धारण करा। बहुत सारा भैया ना कुर्तो और धोती पहरे, अन फिर पूजा में बैठे। और बाई भी अच्छी तैयार होय। हाँ? न फिर भगवान को गुरुजी कहता जाए, "अब चावल चढ़ा दीजिए, अब पुष्प चढ़ा दीजिए, अब इनको नाड़ा चढ़ाइए।" तो आदमी को मन अंदर से भगवान का लिए, भगवान का दर्शन, भगवान का पूजन करने का लिए कैसो भाव विभोर हुई जाए, ने हमार पूजन करने का अथाह आनंद आए। और अगर असा आनंद का साथ में, असा मित्र हुण का साथ में, अपना परिवार का साथ में जावा अन देव दर्शन करा, तो उको पुण्य अलग मिले। ने अपना यार दोस्त ना का साथे जावा अन सांवरिया सेठ की जय हो, ने वहाँ फोटो ने वीडियो बनाने का लिए अपन लालायित रहा। फिर दूसरी चीज या भी है कि अगर आप तीर्थ यात्रा करी रहा है, तो बड़ो तीर्थ यात्रा करी रहा है, तो आपका पच्छे यहाँ कोई परेशान नहीं होना चाहिए। असो म्हारो मन कहे, और हमने सुन्यो भी है कि जब आप चारी धाम यात्रा करी के जाओ, तो उका बाद में फिर यहाँ कोई तमारो म्हारो कम से कम कर देनो चाहिए ना। जीवड़ा में से लोभ लालच कम हुई जानो चाहिए। हैं? ने न्या से जाने का पहला ज लोग हुण एक दूसरा का माथे है ने, और 5-25 वीडियो ना में भी कहे कि अरे ये जवानी बार बार नहीं आएगी, पैसा तो फिर कमा लेंगे, ने 2 रुपए दो ने 100 रुपए के मजे लो। मतलब दूसरा से ब्याज में पैसा ले लो या उधार पैसा ले लो न, घूमो फिरो न, भगवान का दर्शन करीन आवा। अपन ने वो न्या परेशान होय तो कसे मिलेगो अपने उने यात्रा को लाभ, उने यात्रा को पुण्य, म्हारा दोस्त ना? यहाँ की जगह अपना पच्छे जो भी अपन ने रायतो फैलायो है, इना रायता के साफ करीन जावा। हैं? और मन में उना प्रभु का प्रति असीम श्रद्धा ली के जावा, जद जईन हमार उने यात्रा को लाभ मिली सकतो है। न्या लोग ना आइन घरे चक्कर काटे या फोन लगाए, "कद आएगो?" अरे हूँ, वो उनका पैसा सुला रहे, "कहाँ है यार, कद आएगो यार दादा?" अरे हूँ न्या यो फलाना यार, न्या से आऊँ, पाँच चार दिन में फिर थारी व्यवस्था करूँ। ने वो न्या कही कि चार जना का सामने अच्छी बात नहीं करे, क्योंकि उने बापड़ा ने तमारी बात राखी दिन टेम पे दिया है न। अपन कुल मिलन यो रायतो साफ करो न, फिर जाओ न, देव दर्शन का लिए जानो हो तो देव दर्शन का लिए जाओ न, भ्रमण का लिए जानो हो तो भ्रमण का लिए जाओ। बाकी वीडियो कसो लग्यो कमेंट करीन जरूर बताओजो, और आप अपना मित्र हुण का साथ जाओ या परिवार का साथ जाओ, जहाँ भी घूमने जाओ, हमारी आपके बहुत बहुत शुभकामना है और जय श्री राम। वीडियो बड़ो अच्छो बन्यो है, देखोजो, आनंद लीजो। शुभ यात्रा। और इनी बरसात में गांव में घर पे भी बहुत पूजन पाठ इत्यादि होय है, तो सबके बहुत बहुत शुभकामना। जय श्री राम।